Oh my gosh! Oh boy! Hey, what happened? Okay, let's go. Aha! Oh, okay, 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 okay. Yay! Oh, okay, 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 okay. Go, go, go! Huh? What the hell? Oh boy! Oh my gosh! Oh, okay, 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 okay. Come on! Okay, okay. Yay! Hey, boy! Oh, man! Hey, you! Hey! Oh, no! Huh? Hey, what happened? No, no, no! Oh. What? Hey, you! Huh? Hey, you! Oh, man! Hey, you! Oh boy! Oh, no! Aha! Yay! Hey, you! Oh.